Naka kechangbe ge, heleu, nang ne rawang dibe, 1980 ning gene, zu heleu composition ai ze tew chu di la leu gu da. Lyrics mak saine tune, kata leine, zu total de gume kie gume, wang di la leu mei chi mak chi ta dibe ram lei bam la leu da. Pau rang ne la. Heleu ze, ze heleu rau lei bi ge, miram ne heleu rau lei bi ge, heu ze heleu rau pa kai lu, tew loi lu ge tew chi ta dai dibe, ram lei heleu ge kie lamui lei, miramme da ne, miramme ne, miramme tew seu dai ge, miramme da ne lu ka dai ram lei i heleu kesa lamui lei. Ze heleu raube ze, gospel leu makai, rahang heleume zu kibe mei makai, kakeliaube zu rangme mei, makai anui ram dei lu zu tew suang aibe mei, chigumme pelane i ne rau dibe heleu ze, hai chang mak leu ze zu heriak, riaksena riak teseria hang di la leu lei zebe i nume lei. Heleu raube ze, rau chi mak leu lei a mi tew nei bi ge interest bam bi ze, ze rau heli ze, na ting a heleu raube a gum rau leibe lei ma chi mak lei. Ze ngau dau daube, kuai dau daube, ze rau ze bam lei. Zu heleu dibe kuar leu gum ba ya rau zu rau ai mak lei. Nairam gu lume gu, Passover leu hangge, theme leu ze, Khrista ze kapatbe meli lei, cheube leu, chipau ne, chipau rene lei i heleu dibe raube ma gum zu, i rau aibe zu ga lei. Ze i heleu rau aibe ge, lunglibe leu hang lei rau ai makai kesa ne, wangkeu daibe leu hang lei rau ai, ze rau lei, i heleu rau aibe ge, chuna anui gu, revival hymn ge lei ze, revival leu kuak ge lei heleu kat kane, azangme committee bau ne kai lu lamui le gu i heleu rau aibe lei. Tau da, ze heleu rau hangbe, riak, ze rau da hai, chang mei sang mei su ze pampau peu mbia pi ne rang ai lei, ma ga kie lau ze rau da, so kie ze raume lei bam le lu bui, anui gu area ge, heleu rau pat pan da ne rau pat ze, tatew wang dibe, be kie lau ze tew wang de lei. Haimna anui, lei heli ra, heleu ga lunggum lei na ne heleu rei, rau ze composition tew bam lei, i lei, be lei ze, lam pi ne rang ai lei. Keu dai ze, heleu tew wangbe ge, pe bam kecham cham tew la leu zu, tew la leu gu hane ne, rai ze chi nei ne, radio station ge, tew lei, heu lei, ze, ne kau kau radio station ge, tew mei, lo karun tew ta mei, mak ze ndai dai ge tew mei, heu lei radio station tatbe, lam lei rang ne lau. Radio station ze 1995 ge Imphal ge lokat tew ai. Helu ze, Haflong ge FM station ge lokat tew ai. Helu ze, 2014 ge mei ze Imphal ge lokat, tew dei lei. Radio station ge tew lu kechum ma i tew lei. Radio station ge, lochum leu tew ra hangge, pe dau, dau lu ze tew lei da. Aize, hezie kuane tew ku gai he. Hezie kuane tew da. Hezieme zi gene tew ku gai. Zieme gu program tew da. Misui da, ze hezieme gu program, zieme zi gene ze radio station ge ta lu ze, tew gai lei. Ze radio station ge lei tewbe lei a gume, microphone ma ga lu recording tew ze studio zai gume tew mei mak ge guitar po lu heu tew gap kai ta gu mei ra ki function ge tew gu me. Mine, sam le sam mi gu music track kai lu tew gu lei na makai. Mi ne penet ze teiwang nang kau. Lu ze keyboard mei na po wang a da. Zu anui a ma zu chigume teiwang so mak a guitar runne tei lu ai recording, ai studio ga recording tewbe siak ze ze tew lei. Kat lei. To da, Manipur ge, mak sa Assam ge ra da, state kena ge gu radio station ge tew taube, experience i kakesangbe, ngau lube, chi lu a misui lei.